राम राम आप सबके। कदी मालवी में पिक्चर होन का नाम होता तो कैसा होता? थ्री इडियट्स, तीन गेलिया होन। हम साथ साथ हाँ, सगला भेला भेला हाँ। कुछ कुछ होता है, कजा कई कई होय। कपूर एंड सन्स, कपूर ने उका छोरा होन। अलोन, एकलो। जाने तू या जाने ना, थारे मालूम है कि नी मालूम है? फास्ट एंड फ्यूरियस, तिरी बिन्नाट। गरम मसाला, जीरावन। दुल्हन हम ले जाएंगे, लाड़ी अपन लई जाएंगा। भाग मिल्खा भाग, लपक के भागी जा मिल्खा। सन ऑफ सरदार, सरदार को छोरो। मुन्ना भाई एमबीबीएस, मुन्ना भाई डाक साहब। ग्रेट ग्रैंड मस्ती, आंट सांट मस्ती। क्या कूल है हम, ठंडा गार हाँ अपन। जो जीता वही सिकंदर, जो जीत्यो उई खलीफो। विवाह, ब्याव। हेलो ब्रदर, ओ ब्याव। देखो दरी, ऐसे तो कई घणी सारी पिक्चर होन है, पर यो मैसेज कई व्हाट्सएप पे पिछला 15 दिन से गोता लगाई रियो तो, तो मैंने कि चलो भाई अपन भी अपनी तरफ से थोड़ा घणा नाम जोड़ी दां। जैसे कभी कभी, कदी कदार। दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे, अरे दिलवाला लाड़ी के लई जाएगा। बदतमीज, भामटियो। कभी खुशी कभी गम, कदी आंसू तो कदी दांत काढ़ी लां। डॉन, गुंडो। मुझसे शादी करोगी, म्हारे से ब्याव करेगी। मैं हूं ना, हूं है नी। कल हो ना हो, कल होय नी होय, कई करांगा। कालीचरण, काला कट पांव। श्रीमान श्रीमती, लाड़ो न लाड़ी। अब देखे तो अपन ने भी अपनी तरफ से जोड़ी दिया। अब तम भी कदी कोई जोड़ो नी तो कमेंट में फटाफट फटाफट लिखी के अन भेज जो, फिर अपन सब मालवी में खूब चर्चा करांगा। राम राम आप सबके।